Qué bien que s'está en casa, un día plevinoso y fresco. Hue pleve y fa un frío que se chelan as palabras. Purna, por qué m'empentas con o morro? Purna, con o bien que estaba yo aquí, vienes a amolar-me. Ya sé qué quieres. Tiengo que llevar-lo a paseyar, con o que pleve y o frío que fa. Os Bolechas. O esturrazo. Para-te, Supermusclos! Hue imos a atravesar a selva amazonica. Un puesto muito perigloso, pleno culebras, crocodilos, piranyas. Purna! Atura, Purna, no m'empentes! Atura! Jibo, qué estreta! Atura! Supermusclos y yo íbanos a atravesar a selva amazonica. Un puesto muito perigloso y pleno culebras, crocodilos, piranyas. Qué te pasa, Purna? Ah, ya sé qué cosa te pasa. Claro, ye hora d'o paseyo, m'oblidaba. Atura, atura. Eu! Ye hora de paseyo de Purna, venitos! Oh, qué liante, Purna! Ai, ai, qué canso! Ta qué quiers ir t'o parque? Totz os días t'o parque, totz os días t'o parque. Podebas paseyar por o balcón. Ai, ai, atura, Purna! Ai. Cal llevar-lo t'o parque! Va, pues yo no'n tiengo ganas. Estaba chugando con a monya que charra. Yo estaba chugando con Supermusclos. Íbanos a atravesar a selva amazonica. Purna, Purna! Purna, Purna! Por qué no paseyas por o balcón? Ui, ui. Atura, Purna, cosa, cal levar-lo t'o parque, no bi ha remeyo. Tiengo una ideya, Carlos. Aguarda-te. Venga. Tranquilo, Purna, ya imos agora. Shh. Ana, no tardes, Purna está muito pesau. Ai, m'has arrullau a Supermusclos. Atura, Purna, posa-te, posa-te. Shh, shh. Ah. Mira-te, Purna nos va a levar t'o parque en esturrazo. Ah, en esturrazo? Sí. Purna ye un husky siberiano y os huskies saben levar esturrazos. Ah, qué buena ideya has teniu, Ana. Así mos leva a o parque. Va a estar más divertiu que travesar a selva amazonica. Un puesto pleno de... Ana, has feito un carro de caballos. Y Purna ye o caballo. No ye un carro de caballos, ye un esturrazo. Ah, un esturrazo? Claro, os esturrazos son os que levan os huskies siberianos por a nieu. Como lo de Papá Noel? Sí, como lo de Papá Noel. Purna nos va a levar t'o parque totz os días. Eh, venitos-ne. Imos t'o parque en un esturrazo estirau por Purna. Purna, arre! Qué divertiu! Sí, pareix que imos en o esturrazo de Papá Noel. Preta paso, Purna, ves apriseta. Apriseta, apriseta! A mirar si sabe aturar. Di-le que ature, Ana. Atura! Ai, Purna, atura! No sabe aturar. Ah, igual sabe frenar, di-le que frene. Carlos, no ye un auto, cómo va a saber frenar? Pues di-le so igual como a los caballos. Os caballos aturan cuan les dicen so. So! Ospa! Pareix un caballo. Arre! So! Arre! So! Escuita, Purna, agora nos has de levar enta casa. Arre! Arre! Purna, arre! Arre, Purna! Cosa, no fa caso. Igual que se l'ha rematau a gasolina. No, ye canso, por ixo no camina. Sí, ye que no ye un caballo, ye canso, probe. Y que Carlos ye muito recio, pesa muito. Calla, cara de fraga. Ei, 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 pues tiengo una idea. Baixatz totz d'o esturrazo. Venga. Eh, Ana, Purna pesa muito. Ui, sí, pesa como un hipopotamo. Uf, yo no puedo. Ai, ai, ai. Pues cal levar-lo ta casa. Vienga, empentatz. Calla, Purna, ya me sé o camino, no cal que me chiles. Yo soy Loli. Yo soy Pili. Sonia. Braulio. Carlos. Y también Tata. Falta Purna. Falta Purna. Que también quiere jugar. Somos dos coletas, todos queremos jugar. Descuidad, amigos, nos tenéis que acompañar. Ahora en un mundo, venid todos a cantar.